Atun nga pinalangga nga Mayor, Honorable Nini Policar, atun nga Vice Mayor, Maxwell Policar, atun nga mga SB nga nagadara sa atun nga programa para kay Tatay Moring, SB Mahal, SB Janine, SB Apple, SB Tiboy, kag sa tanan nga mga pumuluyo kang Barangay Magdalena, kag sa mga amigo ni Tatay Moring. Kon akun madumduman, daw 44 anyos run ang naglipas. Nag-imaway kami ni Tay Moring kang 1981, June. Kay katong kauna, bilang KB Municipal Federation President kang banwa kang Anini-y, as ex officio member kang Sangguniang Bayan. Kang pag-imaway namun ni Tatay Moring, ang ginabaton namun matuod-tuod nga sweldo per diem lang, 60 pesos. Actually attended three times a month, 180 pesos lang amun sweldo. Ang sekretaryo pa kauna si Mayor Rene Policar. Masadya kauna magsesyon kami, kay ang amun nga lamisa, ang lamisa bala dyan sa may kansa kauna. Ang ginagamit kang Merlindas, ana para ka munisipyo mo. No? Ang lamisa kauna, daw kan-an lang kang kumakaon kita pa sa igma. Amo ra amun lamisa, kag ang sesyon namun kauna, si Mayor Sayo pa ang naga-preside. No? Kang kato nga tiyempo, kag si Mayor Rene ang sekretaryo. Nami tanan nga sesyon kauna. Magkuon si Mayor Sayo, the session is hereby called to order. Rene, ano ang resolusyon? Mua, ipirmahan ta. Amo na nato kauna kadasig. Ang amun nga mga imaw kauna naubos run kamatay, si Tay Moring lang naurihi. Si Kalaw Hinubia, si Mariano Lacurom sa Casay, si Carlos Sanyana sa San Francisco, si Tay Mino Osorio, si Tay Roque Imar, kag si Mino Man nga Ilarde sa may Sagua. Amo ra kauna amun imaw. Sadya kauna amun sesyon, kauna, no? Si Mayor Rene, no, sekretaryo kauna. Sadya. Kay katong tiyempo, si Tay Moring tama gid ka tandus. Kag ginatawag ko gani dyan na, si Water Boy. Kay tanan katuburan, tultulan na. Amo to, ginagamit na lang nila ang bayabas. Kag duro man ang na-contribute matuod ni Tay Moring. Parehas kang nahambal kaina kang mga kabataan na kag ni Kagawad Rosing. Wara't may ihambal ako nga parte kang kayad ni Tay Moring, kay si Tay Moring a man of action. Aga pa riya, nagabitbit na riya kang yabi tubo. Nagalibot sa baryo, kag ginausisa na kon diin may guba. Hasta sa urihi, kay ang bisyo ni Tay Moring kauna sigarilyo. Ti, hasta sa sige-sige na nga bisyo, naghagong ana nga tubug. Bisan nagahagok to si Tay Moring, sige man gihapon trabaho na. Tandus klase nga tawo. Bilib ako kato kay Tay Moring. Kasanagun pa lang daan, kalibot na sa baryo, gausisa kang tubig. Amo gani, nga makita natun ang kaayad kang tawo kon nagabatang kita. And we cannot escape the reality. Tanan kita, maabot gid sa amo dya. Samtang nagakabuhi kita, dapat maghimo kita kang mayad. Bisan ano pa nga mga pagtiraw ang mag-abot kanatun, himo lang kita kang mayad para maparehas man kita kay Tay Moring nga ginadayaw kag ginadumdom ang anang kayad. Kon maghimo gani ikaw kang linapot, ano bay hambal kang tawo kanimo? Amo ra nga samtang buhi kita, parehas ni Mayor Rene Policar, parehas man ni Vice Mayor Maxwell Policar, kag mga SB nga nagahimo it mayad. Handumon ninyo riya, indi pa man sa tulad, kay tanan kita maabot gid ang panahon nga may amo man kita kadya, kay we cannot deny Tay Moring is a property of our history, ang banwa kami. Indi run riya madura. Nasa istorya run riya, nasa libro kang banwa kami. Amo man ra kita nga mga nakaagi ka SB, kaagi ka kapitan, kaagi mayor, kaagi vice mayor. Kon mag-abot ang panahon nga kita bawiun kang Ginoo, mabatian man natun ang pareho kang legasiya nga ginpanggas ni Tay Moring. Sa pagpanggas ni Tay Moring, indi lang sa tanom, sa anang mga kabataan. Lantawan ninyo mga kabataan, no? Daw kay rima nga nagahayang si Tay Moring, anang mga kabataan, anang mga kaapuhan, nagatingog, kag nagapabatyag kang anang pagpalangga, nga bisan indi gusto ni Tay Moring nga may amo kadya nga programa, ano mahimo na, kay nagapirong run ang mata na. Pero ang nagapabilin nga mga kabataan nga may pagpalangga sa anang ginikanan, magahimo gid kang programa nga pagahandumon kang anang pamilya. Gani, sa kadya nga aga, salamat gid kaninyo sa tanan nga nagtambong, kag sa tanan nga nagtugro kang manami nga pagdayaw sa anang binuhatan ni Tay Moring. Salamat kaninyo tanan-tanan. Kang barangay kagawad, nga kon amon tana ginatawag nga Manong Moring. Rugya ako karon nagatindog sa inyo atubangan, sa may mabug-at man nga ginabatyag sa tagipusoon. Kag may bahul nga kasubo, bangud kang pagtaliwan kang sangka tawo nga nangin parte kang pag-uswag kang atun barangay. Kon akun balikan ang amun pag-iririmaw sa konseho, si Manong Moring nakilala ko tana nga sangka tawo nga komitido sa pagserbisyo. Tana kadya sangka tawo nga may maalwan ti tagipusoon, mabinuligon, kag matinumanon bilang sangka surugoon kang barangay. Si Manong Moring indi tana kadya sangka leader, tana kadya sangka tawo nga may dignidad, kag ginarespeto, ginapalangga, bangud kang anang pagkasinsero sa pagbulig sa mga labing nagakinahanglan. Tana kadya madali parapitan, kag manugpatigayon para sa karaydan. Nagatugro ideya ukon suhestyon, kag nagahimo kang mga barangay resolution para sa karaydan kang mga pumuluyo, kag para sa uswagan kang atun pinalangga nga Barangay Magdalena. Sa pagserbisyo ni Manong Moring, wara gid tana pagpangduhaduha magbulig sa mga kasimanwa. Halin sa pagdumara kang mga barangay projects, sa pagpatigayon kang mga deep well ukon awang, water pump ukon bomba, sa nanari-sari nga mga sityos kang atun barangay, sa eskwelahan, kag sa plasa, nga sa diin raku ang nakabenepisyo, nakapaniagum, ukon nabuligan tungod sa pagpanikasug ni Manong Moring. Sa pihak kang anang mga kabudlayan, wara natun tana nabatian nga nagareklamo. Masadya si Manong Moring nga nagatugro kang anang oras ukon tiyempo, bisan pa masako man tana sa anang kaugalingon nga panimalay. Ang anang presensya sa barangay session, sa barangay assembly, mga meeting, mga kasadyahan, ukon sa bisan ano nga sahi kang okasyon, ana ginapakita ang anang kinaadman ukon ikasarang, patimaan nga tana masaligan sa bisan ano nga sahi kang mga urobrahun. Ginalantaw ni Manong Muring nga ang pagserbisyo indi bilang obligasyon, kundi bilang sangka manami nga oportunidad para makabulig sa anang isigkatawo. Duro ang mga nabuligan ni Manong Muring, kay bisan sa kadya nga wara run tana nagapakig-imaw kanatun, pero padayon nga magapabilin sa atun tagipusuon ang anang mga manami nga mga hinimuan, nga sa diin sangka ehemplo kang matuod-tuod nga pagserbisyo. Sa ngaran kang Barangay Magdalena, kami nagapasalamat kanimo, Kagawad Mauricio Tumugdan. Salamat sa malawid nga mga tinuig kang imo pagserbisyo. Salamat sa imo pagpakig-imaw kanamun. Salamat sa imo kabuhi nga buta kang pagsakripisyo. Naman-an namun nga ginapapahuway run ikaw kadya kaimaw sa atun Ginoo. Sa imo pamilya, kabay nga mabatyagan ninyo ang pagpalangga kang komunidad nga ginserbisyuhan kang inyo pinalangga nga nagtaliwan, Mauricio Tumugdan. Pahuway run ikaw, Kagawad. Ang imo serbisyo indi gid namun malipatan. Handumon namun ang imo manami nga mga hinimuan. In every prayer, we remember your service. Rest now, Kagawad. Your soul is in God's care. Duro gid nga salamat. Address ko dya kananda, they deserve to be happy, to be beloved, to be respected, to be successful, to be confident, to pursue their dreams, to be proud of themselves, and to take a break. Sometimes, hug is worth more than a thousand words. A kind heart is a beautiful thing to share, but don't forget to extend those amazing traits to yourself. You are worthy of your own love and care. Life is like a camera. Just focus on what's important. Capture the good times. It's time to just be happy. Being angry, sad, and overthinking isn't worth it anymore. Just let things flow. Be positive. May your week be filled with good thoughts, kind people, and happy moments. Smile big, laugh often. Never take this life for granted. Never regret a day in your life. Good days gives you happiness. Bad days gives you experience. Worst days give you lesson, and best days gives you memories. Be strong and move on. It is time for you to be happy again. Follow your dreams, believe in yourself, and never give up.